Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, video no kaŋ gonda nafa gumo gumo. Boro kulu kaŋ go ga te TikTok se, bora hima ga kay ga video guna kala a ma to nga me. Iri ga bay kaŋ iri bora kulu kaŋ go ga te TikTok, bora ga ba da nga na video dake nga wane konto boŋ, jama ma guna. Bora ga ba mo nga ma du abonnement ga tonton. To, inshallah, da ni ga ba hari hinka din kulu, ni ma kay ga video guna, ni ma video like, ni ma video partager, ni ma commenter iri se. Ifo se no iri ci yaadin? Iri ga cabe araŋ se lokaci kaŋ kamata nda araŋ ma araŋ wane video dake araŋ wane konto ra. Zama iri ga bay kaŋ TikTok wo gonda lokaci yaŋ kaŋ a suuban iri se, boro kulu konto ra, a gonda lokaci kaŋ i ga suuban a se, kaŋ lokaco din cine no ni hima ga ni wane video dake. Zama ifo se? Jama kaŋ go ga ni gana din, a gonda lokaci kaŋ cine i ga ka beene ni wane, i ga ka online, kaŋ i go ngey wane TikToko ra. To, lokaco din cine no ni ga target ga guna ga ni wane video dake. Lokaco din cine za ni to kaŋ dake, borey kulu kaŋ go ga ni gana i ga di video. Amma da ni mana du lokaco din cine, ni koy kaŋ dake lokaco kaŋ cine i zumbu, ni di i si du ni wane video, a si du gunayaŋ boobo. Inshallah, nga no iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga di waati kaŋ cine araŋ wane jamey go ga ka beene araŋ wane TikToko ra, araŋ ma du lokaco din cine ga ni target ga araŋ video sambu i se, i ma du ga ni guna, araŋ ma du jama. Lokaco din cine mo ni ga hin ga du follower ga tonton. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ day, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga wane te. Da ni guna ga ci ni wane chaîne ra kaŋ sintina kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da YouTube ra ni go ga guna, ni ma si dinya ma naanu iri se abonnement, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sina se. Da Irkoy te TikTok ra no ga wane guna mo, ni ma guna ne beene ni ga di wane profile picture go no, ni ga di plus ciray fo go ga ma naanu. Da ni na, ni ga di ne boro bine izo din go no ma naanu iri se. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sina se. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo wane. Ok, mashallah, mate kaŋ cine iri ne iri ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine lokaci kaŋ cine kamata nda ni ma ni wane video dake ni wane TikToko boŋ. Ok, so mashallah, iri ma furo iri wane TikToko ra ya-cine, iri ma ni suuru hala a ma feeri. Ok, mashallah, za a to ga feeri ni se, ni ma ka neewo profile picture do. Da ni na neewo, ni furo ni wane konto ra, ni ma ka neewo. Neewo beene tomtom bize hinza kaŋ go neewo, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se setting and privacy. Ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Sohõ ni ma candi ka ganda, nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se analysis. So let us find it. Ok. Nga ne neewo. Za ni to ga furo a ra ya-cine, ni ma kabu afo, ihinka, ihinza, itaacanta boŋ, ni ma furo a ra ya-cine. Sohõ i ma ni suuru hala a ma feeri. Ok. So, za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, iri wane réseau no si boori kala day. Ok, mashallah, za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray, neewo, ni ga di neewo overview, mate kaŋ cine ni wane video i go ga ni guna nda, ne mo ni ga di content, ni wane hayey kaŋ ni create, ne mo ni ga di followers, borey kaŋ na ni gana. Sohõ iri ma ka iri ma guna followers. Nga ga ci haya kaŋ kande iri. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, sorro ize kuukey wo kaŋ araŋ go ga di wane yaŋ wo, nga ga ci lokacey kaŋ cine ma hin ga video dake, lokacey kaŋ cine wane borey go ga ka beene, nga ga ci lokacey din cine. Da araŋ guna neewo, araŋ di guuru 3 haray jama si ka beene, guuru 3 ga koy guuru 7. Araŋ di neewo, guuru 3, ciini guuru 3 haray jama si ka beene, guuru 7 haray no jama ga sintin ga ka beene, kala a ma ka hala guuru 11, kala a ma ka guuru 3 zaaro ga koy guuru 7, koy guuru 11. Ni ga di neewo, ga ne ganda ga ci heurey kaŋ ni hima ga guna nda. Ni di neewo, guuru 3 haray, yaadin ga iri wane konto boŋ guuru 3 haray da iri na iri wane video dake, jama si no, kala a ma ka hala guuru 7 din kulu, guuru 7 me no jama ga sintin ga kaaru, kala a ma ka hala ciini guuru 11. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, inshallah. To, inshallah, mate kaŋ cine araŋ ga te ga araŋ wane guna no, da ni ga ba mo hay fooyaŋ guna, ni ga hin ga guna ne mo, ni ma di gender wayborey da alborey ra, jama marje cine no go ga ni wane video guna, ni ga di ne haray wayborey, ne haray alborey, ne haray wayborey. Ni ga hin ga guna ga di jiiri marje ize yaŋ no go ga ni wane video guna, ni ga di ne, ni ma du ga bay mate kaŋ cine ni ga ni wane video te nd'a ga boori. Ne mo ni ga hin ga ka ga di kwaara yaŋ kaŋ go ga ni wane video guna. Ni ga di neewo, villey, inshallah, iri si ba video ma ku gumo se. Ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy Taala ni gonda hãyaŋ fo, araŋ ma si dinya, araŋ ma araŋ hãyaŋ gisi commentairo ra. Inshallah, da hari no kaŋ to iri ma video te a boŋ, iri ga video te araŋ se a boŋ ka araŋ fahamandi. Araŋ ma guna mo, boro kulu kaŋ ga ba nga ma salaŋ da iri WhatsApp boŋ, da ni wane bio guna beene, danga alal misali da ni ka neewo, so, da ni furo iri wane konto ra, ni ga di neewo. Nga ne, neewo araŋ ga di iri wane limo ra ne calling, email. Ne mo iri wane YouTube wano, ni ga furo noodin ga du video boobo yaŋ go noodin kaŋ, inshallah, da araŋ furo ga ni guna kulu araŋ ga nafa nd'ey. Ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.